နၤလၢအဂ့ၤ နၤလၢအဂ့ၤ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်တံၤသကိးသ့ၣ်တဖၣ် ကိးဒံကိးဂၤနီၤ. တနၤညါအံၤ ယတပာ်ဖျါထီၣ်ကျိၣ်စ့အတၢ်မၤစၢၤဒံးဘၣ်, ယကပာ်ဖျါထီၣ်တၢ်ဂီၤမူခဲကိာ်တခါမး, ယကမၤဆိဘၣ်စၢၤလၢတၢ်ကစီၣ်တခါ. အဝဲဒၣ် ယဟံးန့ၢ်ဝဲတၢ်ကစီၣ်တခါန့ၣ် AEC Asian News နီၤ, အဝဲကွဲးလီၤဝဲဒၣ်ဖဲအပူၤကွံာ် 7 နၣ်ရံၣ်, ခါခါအံၤခီန့ၣ်ဒီး အနၣ်ရံၣ် 10 တခီလံ လၢယိၤကီၢ်ဆၢကတီၢ်ခါအံၤန့ၣ်. အဃိသတးတၢ်န့ၣ်ကဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢ 3 နၣ်ရံၣ် မုၢ်ဃ့ၢ်လီၤ 3 နၣ်ရံၣ်ဘျဲၣ်ဘျဲၣ် 4 နၣ်ရံၣ် အကပိာ်ကပၤနီၤ. အတၢ်ကစီၣ်ခိၣ်တီန့ၣ် ကွဲးဝဲဒၣ်လၢ AEC ด่วน บินรบหม่อง บินล้ำน่านฟ้าไทย ลึกกว่า 5 กิโลเมตร ชาวบ้านแตกตื่น สองโรงเรียนประกาศหยุดเรียนฉุกเฉินทันที နီၤ တဲဝဲဒၣ်လၢဂ့ၢ်ဂီၢ်အူအတၢ်ကစီၣ်, ပယီၤသုးအကဘီယူၤဒုးသုးန့ၣ် ဟဲနုာ်လီၤယီၤဝဲဒၣ်လၢယိၤကီၢ်န့ၣ် 5 ကံလိညါ. အဃိသတးန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တခါအံၤအဃိန့ၣ် ပှၤသဝီဖိ နီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပျံၤတၢ်ဖုးတၢ်ဒိၣ်မး ဒီးကၠိခံဖျၢၣ်န့ၣ် ဘၣ်ပတုာ်ကွံာ်အတၢ်ဖံးလိမၤလိတပျၢ်ဃီန့ၣ်လီၤ. အဝဲအံၤန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကစီၣ် လၢအခိၣ်တီ AEC Asian News ကွဲးဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်, နီၤတချုးလၢတၢ်ကစီၣ်ဟးထီၣ်ဒံးဘၣ်န့ၣ်ဒီး ပနၢ်ဟူစ့ၢ်ကီးနီၤလၢပှၤလၢအအိၣ်ဖဲန့ၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်လၢပယီၤအကဘီယူၤဒုးသုးန့ၣ် ဟဲဝဲနုာ်ဝဲဒၣ်လၢယိၤကီၢ် နီၤဒ်သိးဒီးကခးဝဲဒၣ်ပှၤကညီသုးလၢအအိၣ်လၢထံဆၢကီၢ် ဆၢသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်အဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးန့ၣ်ဒီး ယိၤတၢ်ကစီၣ်လၢအဂၤဒ်ဆူၣ်နၤကလီၤက့ၤ ဘၣ်ဆၣ်န့ၣ် ယလဲၤထံၣ်ဆိလၢတၢ်တခါအံၤ, နီၤဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး ယဟံးန့ၢ်ဝဲဒၣ် ဒီးယဟဲတဲပၠးအုးတမူတကိးန့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်န့ၣ် ကွဲးဝဲဒၣ်ဆူမဲာ်ညါဒ်အံၤ တဲဝဲဒၣ်ဖဲ 30/6/2022 အခီပညီဖဲတနံၤညါအံၤန့ၣ် ပှၤမၤတၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ် နီၤလၢထံဆၢကီၢ်ဆၢအတၢ်ကစီၣ် အခီပညီန့ၣ်လၢပယီၤဒီးယိၤအကီၢ်ဆၢ နီၤတၢ်လီၢ်န့ၣ်လၢဖိဖြၣ်အကီၢ်ဆၣ် နီၤလၢတၢးအကီၢ်ရ့ၣ်ပူၤ ဘၣ်ထွဲဘၣ်ဃးလိာ်သးဒီးတၢ်ဒုးတၢ်ယၤ နီၤလၢအကဲထီၣ်ဝဲဒၣ်အသးသ့ၣ်တဖၣ်လၢသုးက့ဃုတၢ်ပၢဟီၣ်ကဝီၤ ကွဲးဝဲဒၣ်လၢ KNDO အသုး ပာ်ဖှိၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်အသးဒီး PDF ဝံၤဘျီန့ၣ် PDF အသုးန့ၣ်ဒီးအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ NUG အပဒိၣ်သ့ၣ်တဖၣ် အတၢ်ပၢဖီလာ် နီၤ. ဝံၤဘျီန့ၣ် နီၤဒီးကီၢ်သူလ့ၤအသုးတဲဝဲဒၣ် ခးလီၤဝဲဒၣ်အသးဒီးပယီၤန့ၣ် လၢဆိးကလံ နီၤလၢမၠၣ်ဝတံၤ လၢကညီကီၢ်တကပၤ နီၤ. အဃိသတးဒီးန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ခံခီခံကပၤလၢာ်န့ၣ် ခးလီၤဝဲဒၣ်အသးနးဒိၣ်မး လၢအလိၤလီၤဝဲဒၣ်အသးဒီးယိၤကီၢ်န့ၣ် လၢဝါလ့ၣ်တၢ်အံၤတဲဝဲဒၣ် လၢဝီၤလ့ၤတကပၤ နီၤ. အဃိသတးန့ၣ် တၢ်ကစီၣ်န့ၣ်ကွဲးဝဲဒၣ်ဒ်အံၤ, ပယီၤသုးန့ၣ် သူဝဲဒၣ် jet အကဘီယူၤကိးဝဲဒၣ်လၢဆူ 29 န့ၣ်ခံဘ့ၣ်တဲဝဲဒၣ် နီၤ, အဝံသးစူၤ, သူဝဲဒၣ်ကဘီဒုးသုး နီၤ ဆူ 29 န့ၣ်တဘ့ၣ်. နီၤတဘ့ၣ်န့ၣ် ဟဲဝဲနုာ်ဝဲဒၣ်လၢယိၤအကီၢ်ပူၤ နီၤ အတၢ်မ့ၢ်တဲလၢ မ့မ့ၢ်လၢထံဆၢကီၢ်ဆၢသူမှဲနံၤတလဲၤလဲၤန့ၣ်ဒီး ပကတဲမးလၢပနၢ်ပၢၢ်သ့ဒံးအတၢ်ခါန့ၣ် နီၤဟဲဝဲနုာ်ဝဲဒၣ် ယီၤဒိၣ်မးတဲဝဲဒၣ် အတၢ်န့ၣ်ယီၤဝဲဒၣ်န့ၣ် နီၤ 4 ကံလိတုၤလၢ 5 ကံလိညါ နီၤ အပတီၢ်တုၤလၢပှၤသဝီဖိလၢအအိၣ်ဘူးဖဲန့ၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တၢ်ကစီၣ်တဲဝဲဒၣ်ထံၣ်မးဝဲဒၣ်ပယီၤ အကဘီဒုးသုး ဆူ 29 တဘ့ၣ်န့ၣ် ဘူးခါတံၢ်ကလာ်န့ၣ်လီၤ. နီၤကွဲးဝဲဒၣ်လၢ จนมองเห็นใกล้ တဲဝဲဒၣ်. ဝံၤဘျီန့ၣ် နီၤအတၢ်ဟဲဝဲနုာ်လၢယိၤကီၢ်န့ၣ် နီၤဒ်သိးဒီးအဝဲဒၣ်ဟဲယူၤနုာ်လီၤဝဲဒၣ်ဘျီန့ၣ် က့ၤတရံးခးလီၤကဒါက့ၤဝဲ နီၤက့ၤတရံးခးလီၤကဒါက့ၤဝဲ ပှၤလၢအခးလီၤသးဒီးအီၤသ့ၣ်တဖၣ် နီၤအခီပညီန့ၣ် ခးလီၤဝဲဒၣ် KNU, KNDO ဒီး PDF အသုးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် နီၤ. အဃိသတးဒီးန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ခီဖျိလၢအဝဲတၢ်ဟဲဝဲနုာ်ယူၤလီၤ တဘျီညါအံၤန့ၣ် နီၤဟဲဝဲနုာ်ဝဲဒၣ်ခဲလၢာ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်လွံၢ်ဘျီညါ နီၤ. ယိၤကွဲးဝဲဒၣ်ဒ်အံၤ เพื่ออ้อมไปยิงจรวดใส่ฐานที่มั่นฝ่ายต่อต้าน ฝั่งเมียนมาประมาณสี่รอบ လဲၤနုာ်လီၤ ဟဲဝဲနုာ်ဝဲဒၣ်လၢယိၤကီၢ်ပူၤန့ၣ်လွံၢ်ဘျီ နီၤယီၤဝဲဒၣ် 4 တုၤလၢ 5 ကံလိညါ နီၤဒ်သိးကက့ၤတရံးခးဝဲဒၣ် ပပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ကဘီယူၤအတၢ်ဟဲနုာ်လီၤတဘျီညါအံၤန့ၣ် လၢယိၤကီၢ်အတၢ်ပၢအံၤန့ၣ် နီၤ သီၣ်မးဖးဒိၣ်ညါတဲဝဲဒၣ် နီၤမ့ၣ်ပိၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ဒီးသီၣ်ဒိၣ်ဒိၣ်, ကဘီယူၤဒီးသီၣ်ဒိၣ်ဒိၣ်. အဃိသတးဒီးန့ၣ် တဲဝဲပှၤသဝီဖိလၢအအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢတၢ်လီၢ်ဖဲန့ၣ်သဝီခံဖျၢၣ် နီၤ သဝီခံဖျၢၣ်န့ၣ် ပျံၤတၢ် နီၤကိးပသူကိးပတီၤမးလီၤ တဲဝဲ. နီၤကွဲးဝဲဒၣ်ဒ်အံၤ နီၤ ทำให้ราษฎรหมู่บ้านวาเล่ทั้งสองหมู่บ้านแตกตื่นตะโกนลั่นด้วยความกลัว အဝဲန့ၣ်တမ့ၢ်လၢယခံကးကီးဘၣ် နီၤ. ပှၤသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပျံၤတၢ်ဖုးတၢ်ကိးပသူကိးပတီၤရၣ်မး. ဝံၤဘျီန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ပှၤသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကရီစံၣ်နုာ်ဝဲဒၣ် လၢအဝဲဒူသဝီပာ်ဃာ်ဝဲဒၣ် တၢ်အိၣ်ကဒုအလီၢ်, ယိၤကိးဒၣ်လၢ หลุมหลบภัย ခီပညီပှၤတဲဃာ်ဖိး လၢပှၤသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကလဲၤစံၣ်နုာ်အလီၢ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးပှၤသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး လဲၤစံၣ်နုာ်ဝဲဒၣ်လၢတၢ်အိၣ်ကဒုအလီၢ်. မ့မ့ၢ်လၢဝီၤလ့ၤအကၠိန့ၣ် တၢ်ကစီၣ်ကွဲးဝဲဒၣ်လၢပတုာ်ဝဲဒၣ်တပျၢ်ဃီ, သူဝဲဒၣ်ဂ့ၢ်ဂီၢ်အူ. ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး မၢဝဲဒၣ်ပှၤကၠိဖိမိၢ်ပၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟဲက့ၤအိၣ်န့ၢ်က့ၤအဖိအလံၤတထံၣ်ဃီ တဲဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်. ဝံၤဘျီန့ၣ် ပံးက့ၤဝဲဒၣ်ကၠိတပျၢ်ဃီန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်မနုၤဃိသတးလဲၣ်, ခီဖျိလၢပယီၤသုး နီၤ အကဘီယူၤဟဲဝဲနုာ်လီၤတဘျီညါအံၤ ဘူးစ့ၢ်ကီးဒီးကၠိန့ၣ်လီၤ တဲဝဲဒၣ် နီၤ. ကွဲးဝဲဒၣ်ဒ်အံၤ เนื่องจากบินรบทหารเมียนมาล้ำแดนเข้ามาผ่านหลังคาอาคารเรียนของโรงเรียน တဲဝဲဒၣ်. အဝဲန့ၣ်ကၠိဝီၤလ့ၤ, ဝီၤလ့ၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲခံဖျၢၣ်ကိးဝဲဒၣ် วาเล่ใต้ วาเล่เหนือ နီၤ. သဝီခံဖျၢၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်လၢပှၤကၠိဖိန့ၣ် ဘၣ်ပတုာ်က့ၤဝဲဒၣ်အကၠိန့ၣ်လီၤ. ဒီးကၠိန့ၣ်ဒီး တဲဝဲဒၣ်ဘၣ်ဆီၣ်ဝဲဒၣ် ပကတဲဒ်လဲၣ် တၢ်ကလုၢ်တခါ အဝဲ မ့မ့ၢ်လၢထံကီၢ်လၢအဂုၤအဂၤန့ၣ် သီၣ် ဝံၤကလာ်န့ၣ် ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး ပှၤနၢ်ဟူထီၣ်တၢ်ကလုၢ်ကန့ၣ်တဂီၢ်ဒီး အခီပညီပှၤအိၣ်လၢထံဆၢကီၢ်ဆၢလၢတၢ်ဒုးပူၤန့ၣ် ပှၤကသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လီၤ. တၢ်သီၣ်ကန့ၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်လီၤပျံၤ တၢ်ပျံၤတၢ်ဖုး အဆၢကတီၢ်တၢ်သီၣ်. အဃိသတးဒီးန့ၣ်ဒီး တုၤမ့ၢ်လၢကၠိဆီၣ်သီၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်ကန့ၣ်ဘျီန့ၣ်ဒီး ပှၤကၠိဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်ကရီစံၣ်အိၣ်ခူသူၣ်မးလၢတၢ်ပူၤန့ၣ်လီၤ. တုၤမ့ၢ်လၢကန့ၣ်ဘျီန့ၣ်ဒီး ပှၤကၠိဖိမိၢ်ပၢ်နာ်က့ ဘၣ်လၢကၠိဒုးဘူးကပျၢ်လံက့ၤ ပှၤကၠိဖိမိၢ်ပၢ်နာ်က့ဒီး ဘၣ်စံၣ်ဝဲဒၣ်တပူၤဃီ ဒီးပှၤကၠိဖိန့ၣ်လီၤ. ဝံၤဘျီန့ၣ် တၢ်ကစီၣ်ကွဲးကဒီးဝဲဒၣ်ဒ်အံၤ တၢ်ခးလိာ်သးလၢကညီသုး ဒီးပယီၤသုး တဝီညါအံၤန့ၣ် ပှၤလၢအစံၣ်တၢ်ဒုးန့ၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ် ယိၤတဲဝဲဒၣ် ทำให้มีผู้อพยพหนีภัยสงครามเดินทางหนีเข้ามาฝั่งไทย ခီဖျိလၢတၢ်ဒုးတၢ်ယၤဆူၣ်အဃိသတးဒီးန့ၣ်ဒီး တဲဝဲဒၣ်ပှၤလၢကညီကီၢ်တကပၤန့ၣ် ဟဲစံၣ်ဃီၤဝဲဒၣ်လၢယိၤကီၢ်တကပၤန့ၣ် အနီၣ်ဂံၢ်အါထီၣ်န့ၣ်လီၤ. လၢဖိဖြၣ်အတၢ်ပၢတကပၤန့ၣ် အနီၣ်ဂံၢ်အါထီၣ်. ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး တၢ်ဂ့ၢ်န့ၣ် ဆူမဲာ်ညါတခါကဒီး အဝဲကွဲးဝဲဒၣ် ပှၤအိၣ်တဂၤမ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢ စၤယၣ်ဝူကၠဲ. တၢ်တဂၤအံၤန့ၣ် အဝဲကဲယိၤလီၤ လဲၤမၤအီၣ်ကျိးလၢကီၢ်ဆၢ အဝဲဒၣ် မၤအီၣ်ဝဲဒၣ်ကျိး လၢသဝီန့ၣ်လၢဝီၤလ့ၤ လၢဖိဖြၣ်အတၢ်ပၢတကပၤန့ၣ် ပှၤတဂၤအံၤန့ၣ် အဝဲလဲၤပတုာ်ဝဲဒၣ်အကါန့ၣ် လၢအကျိးပူၤ ဒီးအကါန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် ဘၣ်စ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ်ဒီးပယီၤအကျိဖးဒိၣ်အက့ ဟးဂူာ်ဟးဂီၤ တဲဝဲဒၣ် ထူၣ်ဖျိတစှၤဆူဘၣ် လၢအကပၤဖဲပှၤနီၣ်ကါတကပၤန့ၣ် ထူၣ်ဖျိဝဲဒၣ်. ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး တဲဝဲဒၣ်လၢသးကါန့ၣ် ယိၤကွဲးဝဲဒၣ် ซึ่งรถกระบะของตน เองถูกยิงสาดเข้ามาเลยเป็นลักษณะถูกสะเก็ดระเบิด จากเครื่องบินที่บินยังโจมตี တဲဝဲဒၣ်သးကါန့ၣ် ဘၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးကျိဖးဒိၣ်အက့ ဖဲပယီၤအကဘီယူၤဟဲနုာ်လီၤခးတၢ်အဆၢကတီၢ်ခါန့ၣ်လီၤ. တဲဝဲဒၣ်ဖဲသးကါပတုာ်အလီၢ်န့ၣ် ကၠီကၠိလီၤဝဲဒၣ်အသးဒီးကီၢ်ဆၢန့ၣ် 1 ကံလိ. 1 ကံလိန့ၣ်ဒုး မ့မ့ၢ်လၢတၢ်ပျီဒုး နကွၢ်ကၠိဖျါမုၢ်နီၤလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်နာ်က့ဒီးအတၢ်န့ၣ် အိၣ် 1 ကံလိမးန့ၣ် အကါဘၣ်ဒီးပယီၤကျိဒ်ဒီး အခီပညီကျိဝဲန့ၣ်ဒုးကဘၣ်လီၤတဲာ်လၢယိၤကီၢ်ပူၤ တီတီယၤဒီး ခးတူၢ်ရဲၣ်တၢ်အခီပညီ ဒီးယကွၢ်ဟဲယူၤတၢ်ဒၣ်ဟဲကရီဟဲကဒါက့လီၤ. တၢ်ဃိဒီး ယတဲတဘျုးဘျီညါလံ တၢ်ကရီတၢ်ကဒါကန့ၣ်န့ၣ် အတၢ်တလီၤတံၢ်တလီၤဆဲးဘၣ်. အဃိသတးဒီးန့ၣ်ဒီး တဲဝဲသးအိၣ်ကၠီကၠိဒီးကီၢ်ဆၢန့ၣ် 1 ကံလိညါ တကးဒံးဘၣ် တဲဝဲဒၣ် ကွဲးဝဲဒၣ်ဒ်အံၤ ซึ่งเครื่องบินเมียนมานั้นยังบินผ่านเข้าไปในตัวเมืองอำเภอพบพระอีกด้วย တဲဝဲဒၣ်ကဘီယူၤတဘ့ၣ်န့ၣ် လဲၤနုာ်လီၤဝဲဒၣ်လၢဖိဖြၣ်အဝ့ၢ်ပူၤနီၢ်ဆိညါ တဲဝဲ. အဃိသတးဒီးန့ၣ်ဒီး တဲဝဲဒၣ် ဟဲနုာ်လီၤဝဲဒၣ်လၢဖိဖြၣ်အဝ့ၢ်ပူၤညါ ဖဲ ယိၤကွဲးဝဲဒၣ်ဒ်အံၤ ระหว่างที่เครื่องบินโจมตีนั้นตนเองอยู่ในสวนปาล์มได้ยินเสียงดังสนั่นชัดเจนมาก ဖဲပယီၤသုးအကဘီယူၤဟဲနုာ်လီၤခးတၢ်အဆၢကတီၢ်ခါန့ၣ် တဲဝဲ ပှၤကါကစၢ် စၤယၣ်ဝူကၠဲတဂၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်သးအိၣ်ဖဲ သးကျိးပူၤအခါလီၤ. ပှၤသီၣ်တၢ်ဘၣ်မယါန့ၣ် တထြီၣ်နီၤ နၢ်န့ၣ်ပူၤန့ၣ် သီၣ်ဘၣ်ညံးညၣ်ညံးညၣ်ကျါလီၤ. အခီပညီန့ၣ် ဖၢပံးဝဲဒၣ် ပှၤကညီအသုးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် နးနးကျံၤကျံၤဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ကဲ မ့ၢ်ဘျီန့ၣ် လၢကၠိခိၣ် ဝီၤလ့ၤအကၠိခိၣ် ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวาเล่ ဝီၤလ့ၤအကၠိခိၣ် အမ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢ อมรรัตน์ พรหม ขัดแก้ว အဝဲဒၣ်တဲဝဲဒၣ်ကၠိန့ၣ်ဒုး သူၣ်လီၤဃာ်ဝဲဒၣ် တ့ဃာ်ဝဲဒၣ်တၢ်လဲၤစံၣ်အိၣ်ခူသူၣ်အလီၢ်န့ၣ် ဃံးဃီၣ်ဒီးလၢကၠိကရၢၢ်ပူၤလီၤ. အဃိသတးဒီးန့ၣ်ဒီး တၢ်ဂ့ၢ်ကဲထီၣ်သးဒ်အံၤန့ၣ်ဒီး ပှၤသဝီဖိမ့ၢ်ဂ့ၤ ပှၤကၠိဖိမ့ၢ်ဂ့ၤ လဲၤစံၣ်အိၣ်ခူသူၣ်ဝဲဒၣ်လၢတၢ်ပူၤန့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးန့ၣ် အါစုအါဘျီ အါစုအါဘျီတဲဝဲဒၣ်တၢ်ကဲထီၣ်သးလၢထံဆၢကီၢ်ဆၢဒ်အံၤ ဒီးပဟဲစံၣ်အိၣ်ခူသူၣ်သကိးဝဲဒၣ် ဖဲတၢ်လီၢ်အဝဲအံၤန့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢအဝဲဒၣ်ပှၤသဝီဖိလၢအဂၤတဂၤကိးဝဲဒၣ် จุธานันท์ บุญพรวงศ์ အသးအိၣ်ဝဲဒၣ် 61 နံၣ် ကဲဝဲဒၣ်ပှၤသဝီဖိဖဲဝီၤလ့ၤန့ၣ်လီၤ. အဝဲတဲဝဲဒၣ် သးဟဲအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢသဝီဝီၤလ့ၤန့ၣ် အနံၣ် 30 လံ ဒီးလၢအပူၤကွံာ်န့ၣ်ဒီး တဲဝဲဒၣ် တၢ်ဒုးတၢ်ယၤဒ်အံၤန့ၣ် အိၣ်ထီၣ်ထီဘိလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ တဲဝဲခါခါအံၤခီန့ၣ်ဒီး ပှၤသူဝဲဒၣ်လၢကဘီယူၤခးလိာ်သး အဃိသတးဒီးန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်တနံၤညါအံၤခီန့ၣ်ဒီး ပယီၤအကဘီယူၤ ဟဲခးတၢ်န့ၣ်တတဲဘၣ် တဲဝဲဒၣ် ပဟဲဝဲနုာ်ညီဝဲဒၣ်လၢသဝီပူၤသွါကလးသုဘၣ်. အဃိသတးဒီးန့ၣ်ဒီး တဲဝဲဒၣ်လၢသးဝဲသးဒၢးနာ်က့ အိၣ်စ့ၢ်ကီးတယံၤဒီးကီၢ်ဆၢဘၣ် ကစီၤကၠိ 1 ကံလိလီၤ. အဃိသတးန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ကဘီယူၤအတၢ်ဟဲနုာ်လီၤတဘျီညါအံၤန့ၣ်ဒီး သီၣ်ဒိၣ်မး သီၣ်ဒိၣ်လီၤပျံၤလီၤဖုးဒိၣ်မး အပတီၢ်တုၤလၢပှၤသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တနၢ်ဟူကဘီဒုးသုးသီၣ်ဒိၣ် ကကါန့ၣ်ဘၣ် ပျံၤတၢ်ဖုးတၢ်ဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ တဲဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်. အဃိသတးဒီးန့ၣ်ဒီး တၢ်ကစီၣ်န့ၣ် ကွဲးဒုးကွဲးဝဲဒၣ် တုၤဖဲန့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီး တၢ်လၢအဲၣ်ဒိးဒုးသ့ၣ်ညါခီန့ၣ် အဝဲဒၣ်ပယီၤသုးအတၢ်ဖံးတၢ်မၤတဘျီညါအံၤဒုး တလၢဘၢထ့ၣ်လံ. အဃိသတးပတီၢ်တုၤဒၣ်လဲာ်လၢနဟဲနုာ်လီၤလၢပှၤကီၢ်ပူၤ 4 ကံလိ 5 ကံလိမး ယဆိကမိၣ်သးနလဲၤမၤဘၣ်ဖုးလၢအမဲရကၤ ထံကီၢ်လၢအဒိၣ်ဧါ, နလဲၤယူၤဘၣ်ဖုးကကါန့ၣ်ဒုး ယဆိကမိၣ်သးဒုး ပှၤယါနၤနပဲလိာ်သးတပျၢ်ဃီလီၤ. မ့မ့ၢ်လၢအံၣ်စရ့လးကီၢ်န့ၣ် နးကဲးဒီးအဝဲန့ၣ် ယဆိကမိၣ်သးလၢတၢ်လၢအံၣ်စရ့လးကီၢ်သး သုဝဲအိၣ်ဒီးကျိချံမျိာ်သၣ်လၢ အကွၢ်ထွဲထံကီၢ်ဂ့ၤမး လၢပၢၤကီၢ်ထံကီၢ်န့ၣ်ဒီး ပှၤခးအီၤဒၣ်ရၤလီၤ ယဆိကမိၣ်သး. ကိးညါမ့ၢ်လၢယိၤသုးဒီးဘၣ်ယၤလၢ ထံဆၢကီၢ်ဆၢတအိၣ်မ့ၢ်ဂီၢ်မုၢ်ဂီၢ်ပၤဘ့ၣ်ပှၢ်ကလးက့ဒီး အဃိသတးဒီးန့ၣ် ကဘီယူၤတအိၣ်နီတဘ့ၣ်ဘၣ်ဆ့ အဝဲဒၣ်ဟဲနုာ်လီၤဝဲဒၣ်လၢယိၤကီၢ်ပူၤ မ့ၢ်တဲတၢ်မံၤမံၤန့ၣ်ဒုး ကဲဝဲဒၣ်တၢ်တယူးယီၣ်ပာ်ကဲယိၤဘၣ်ဖးဒိၣ်ညါ. မ့ၢ်ယူးယီၣ်ပာ်ကဲလိာ်သး ယဆိကမိၣ်သးလၢထံဆၢကီၢ်ဆၢ ပှၤတဟဲဝဲနုာ်ခးတၢ် ဒီးကဘီယူၤဒုးသုးကကါအံၤဘၣ်. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တနၤညါအတၢ်ကစီၣ်. ယဆိကမိၣ်သးတၢ်ကစီၣ်ပိာ်ထွဲခံကအိၣ်တခါဒံး ကအိၣ်တခါဒံး ခဲကၢၤ ယတဲမ့ၢ်ချုးတနၤညါ ယကတဲပၠးဂုာ် ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘျုးလီၤ.